Jo, ik bün al fertig. Nee, ik noch nich. Segg mal, weetst du egentlich, well dat dor stahn schall? Kene Ahnung, well dat ween schall. He süht man aver nich so ut, as wenn dat een is, den ik kennen do. Wat, Kinner? I weet nich, well dat dor ween schall? Schöölt wi beiden jo dat mal even vertellen? Denne dor, dat schall doch den heiligen Nikolaus dorstellen. Hä, dat is doch de Naam van use Karke. Ja, genau. Den heiligen Nikolaus is de Schutzpatron van use Karke. Alle Lüü, well to de See föhren, glöven dor nämlich ganz faste doran, dat den heiligen Nikolaus hör immer bistunn, egal wat passeren dö. Un wiel Rheen ganz, ganz, ganz fröher ok 'ne grote Rulle för de Seelüü un för de Schippers spöölde, hebbt de Lüü ehre Karke na den heiligen Nikolaus nöömt. Wo oolt is disse Karke denn al? Ah, so üm 1904 rüm, do hebbt de Lüü markt, dat de annere Karke, also de olle Karke, seggt wi ja ok wall, to lüttjet worrn was. Ja, un do hebbt de seggt, wi baut 'ne neie Karke. Man för so'n grotet Projekt müsste ja ok eine her, well dat goot in de Hanne nehmen kunn. Un dorför hebbt de dann extra den Pastor Gerhardi hierher versettet, den Pastor Gerhardi. Un dat was en Baas van Keerl, dat kann ik jo seggen. De harr innerhalb van körteste Tiet 130.000 Mark binanner sammelt. Dat was domals en ganz Masse Geld. Un do in Harvst 1911 kunn dann endlich na de Pläne van Willem Sunder-Plassmann ok endlich anfangen wörn to bauen. Un an'n 26. August 1913, also na fast twee Johre, was dit Huus dann ok endlich fertig. Do wörde dann endlich grote Inweihung fiert. Boah, so lange? Mann, de is aver ok heller groot. Ja, un heller moi. De is in neoromanischen Stil baut. Dat was domals heel groot in Maude. Ja, dat stimmt. Un weet i, wo de Lüü use Karke ok noch nöömt? Nee, wo dann? De Lüü nennt de ok den Rheder Dom. Un weet i worüm? Wegen de beiden veereckigen Westtürme dor vörne. Un nich toletzt wegen den Vierungsturm in de Midde van de Karke. Un de Karke steiht midden in Loog. Wat praktisch. Ja, man bevör düsse Karke hier baut wörn kunn, stunnen hier drei Familienhüser. Ok dat Huus van de Familie Löken, de kennt i ja wall, ne? Un de Lüü weren ok eerst dortegen, dat se ehre Hüser ofrieten schullen, üm an düsse Stell 'ne neie Karke to bauen. Man irgendwenner heff de domalige Frau Löken dörgrepen un heff seggt: Kiek eenmal, wenn usen Herrgott 'n neien Huusplatz bruket, dann will wi dor nich in'n Weg stahn un willt usen Huusplatz dor doch man för hergeven, damit wi hier 'ne neie Karke bauen köönt. Wovööl Lüü passt hier egentlich in use Karke rin? Düsse Karke is baut för 980 Lüü un 250 Kinner. So wörde domals rekent. Stimmt. Köönt wi denn nu mal in de Karke gahn, dat du us doröver noch mal wat vertellst? Hest du Tiet? Jo. Will wi dor ingahn? Ja, dann will wi dat wall geern doon. Kummt man mit. De is ja wirklich moi, use Karke. Boah, ja, dat stimmt. Man, ik heff bi miene Oma en Bild sehn, dor süht de Karke van binnen heel anners ut. Ja, dat kann wall ween. Dat was wiss en Bild ut de Tiet na 1966. Domals wörde hier dat eerste Mal renoveert un de olle Ansicht fast komplett övermaalt. Wat i vandage hier seht, dat is den Taustand na de letzte Renoverung van 1999 bis 2000. De Charakter van den neoromanischen Stil mit de moien Sulen ut Sandstein, de sullen weer to'n Vörschien kamen. Un de moien Beller schullen ok weer to'n Vörschien kamen, dor ünner de Bögen. Un dann hett man noch tauseihn, dat man den Altar hier wieder in de Mitte rückt heff. Usen leiven Herrgott sull dichter bi de Lüü sitten könen, ne? Genau. Well heff denn de Beller dor baven maalt un de Beller van den Krüüzweg? De heff Rudolf Frische ut Münster maalt. Un dat hier, dat is den Vierungsturm. Un de veer Keerls dor baven, dat bünt de Schutzpatronen van Rheen. Kiek mal, dor is de Nikolaus weer. De is van Rheen, de is van Neirheen un van Brual un van de Diözese. Genau. Un Hellerbernd, van de hebb wi ja ok al mal wat höört, ne? De heff domals hier 'ne ganze Masse för de Karke ok maket. Den ollen Bichtstauhl köönt i leider nich mehr sehn. Man de Bänke un de Pieta, de heff Hellerbernd för düsse Karke domals extra maket. Boah, dat süht ja moi ut. Ja, richtig cool. Boah, nu weet wi 'ne heel Masse mehr över usen Dom. Ja, besten Dank ok. Dor nich för, Junges. Wenn i noch wat weten willt, köönt i mi fragen.